Tsi easti atsea? Tsi ari aclo nuntru? Api. Api? Alas-u, alas-u, e lãvoasã. Nu bagã mãna nuntru, tora. Alas-u. Api, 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 api. Api easti, re, eu ti alas-u, tora. Bagã dzeadzitu, haidi. Caldã. Caldã easti? Cai shtii cã u ngãldzã? Mini. Tini u ngãldzãsh? Mãre, Nicola, baba, tini. Bunã. Bunã, bunã, ma nu bagã n gurã. E lãvoasã. Haidi. Na, ca, ca. Ca. Di aclo tsi bea gãljinjli, divichele. Ashteardzi mãnjli di zmeani. Ashteardzi-li. Bunã. E, nu e bunã, ta s-u bem. Alas-u. Imnã cãtã aclo, cãtã iarbã. Du-ti hima tora, haidi. Alas-u atsea, tsi s-u fãtsem atsea? Tsi u vrei atsea? Bunã. Bunã easti? Bunã. Lea-li mãnjli tini aclo, haidi. Lea-li mãnjli. Sh-alantã, divichele. Doauãli mãnj. Doauãli mãnj. Nu gurã! Hai. Bã, cum eshti dip divichel, hai? Nu bagã n gurã, divichele. Bunã. Ascuchi. Duri tora, haidi, scoalã s-fudzim. Alas-u, fudzi di aclo, s-u vearsã baba tora. Fudzi. Fudzi, dzãsi baba. Haidi. Alas-u. Haidi, haidi. Alas-u, vears-u. Haidi. Gulea-u mpadi. Gulea-u mpadi. Ashi, gulea-u. Gulea-u mpadi sh-alantã. Alas-u. Ashteardzi mãnjli tora. Nu scuturã, re, divichele, ashteardzi-li. Cum eshti dip divichel? Aclo. Aclo, alas-u aclo. Alas-u. Api, api. Api easti, alas-u tora, fudzi di aclo. Multã? E, ma, nu, cã tsi ai tini apa, pots? Scoalã, scoalã s-fudzim. Du-ti aclo hima la iarbã, tora s-adunãm lilici. Du-ti aclo hima, aclo. Aclo. Iu, aclo hima, du-ti. S-adunãm lilici. Aclo, aclo. Hai, du-ti. Ava, s-nu cadz? Imnã, haidi. Haidi, pune. Aclo. Alas-u apa tora, tini, minti aclo ai.